Ad ilferḥ. S lexṣuṣ imawlan, wa nqim ncallah dayman d lferḥ. Ihi, ha Nuḥ? Bismillah, bismillah, nebda aẓrem. Ad nmeslay f lɛid i d-yusan akked ddin. Ad lmut lɣellaba ɣ i d-yewwin baba, ad lmut lɣellaba ɣ i d-yewwin yemma. Ṣebḥet lɛid ameqqran, nufa-d ddunit lkull d ṣṣfuf. Nruḥ ad nǧi lluḥ, wiɣ-d ul-iw d ameǧruḥ. Ad lmut lɣellaba ɣ i d-yewwin baba, ad lmut lɣellaba ɣ i d-yewwin yemma. Ass-nni mi sɛebren leqyas, yettru wul, neqḍeɛ leyyas. Lmut ha mennut nessin, ha ssuref ur nebda di snin, hewwi ɣer zzin. Aweɛla ɣ i d-yusan si leqbur, ah nessen f wi ɣaben, ma taɣ ih yeṭṭfen, yeṭṭef-it lluḥ d ucal i iteqqlen. Sliɣ i waḍu yewwet-u, wehreɣ d baba yuɣa-d s aru. Sliɣ i lhef i yeksan, wehreɣ yemma ɣ i d-yusan. Sliɣ i lbarud yektan, ḍeyqeɣ f rriḥa n imawlan. Ttruɣ ceffeɣ i leḥǧur, u ceffeɣ i lluḥ lmenǧur. Ttruɣ ceffeɣ i huqqikt, u ceffeɣ lmuyt rrumit. Samḥet-iyi. Awal d imerẓayen, mačči lweqt-nsen, bṣeḥ lazem nesmekta lɛebd, lazem nesserḥam f widen yemmuten. Ṣṣeḥ. Ncallah Ṛebbi ad yerḥem ǧmiɛ inselmen anda ma llan. Wi, wi. Ncallah. Tanemmirt-nnek a Nuḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tamqrant. Dima deg ɣur n Tipaza, Suhila, ɣur-neɣ Ɛennu, Bilal, aglan yettwass